Wie die 40 Joa nächst am Enn wore, is das Volk nochmol ungeduldig geb un hot nochmol gege Moses un gege Gott gesproch un sor: Warom han se uns vum Ägipt gebrung, fa em Desert ze sterwe? Mer han kee Brot, mer han kee Wasa. Un mer ese gor nit gern das Ese, wo Gott vum Himmel schickt. Gott hot se nochmol gestroft un hot giftige Scharage geschickt, un viele sin gebiss geb un sin gestorb. Das Volk is mit Moses spreche gang un sor: Mer han gesindt gege de Herrgott un gege dich. Sprech mit Gott, dass er die Scharage vernicht. Do hot Moses mit Gott gesproch un Gott sot: Mach en bronsene Scharag un du se an en Poste. Wer gebiss geb is, kann no dem gugge un weider lewe. Do hot Moses die Scharag gemacht un hot se an en Poste gedun. Un wenn jemand gebiss geb is vun en giftig Scharag, kann dat hingugge un weider lewe. No dem is das Volk vun dem Platz fatt no en andres.